Voici le marathon, la plus grande course de rue jamais créée. T'es dans les starting blocks ? De la scène street d'Horizon Mexico. Je savais que t'en étais capable. T'es un des meilleurs pilotes de rue d'Horizon.